राम राम सा। आज मैं आपने अमूस री कथा केऊँ, तो आप ध्यान लगाए ने सुनजो। अमूस रो काई काई रेवे, काई काई किया जावे, जको मैं आपने कथा हुणाऊँ आगे। तो अमूस रो एक गांव रे मायने एक राजा रेवता। राजा रेवता तो आ राणी काई करियो के बहुत धर्मात्मा, जको आ आई अमूस रो वरत करती। तो अमूस रो वरत करा तो अमूस रो पुन है जको काई काई, तो गंवा रो आखा देवणा तो गऊं कलर रो ड्रेस देवणो बिरामण ने, अने मूंग रा आखा देवणा तो मूंग कलर रो ड्रेस देवणो, अने चावलो रो देवणो, तो लास्ट में वा चावलो रा आखा देवे जणे 16 सिंगार ने बीजा ने वे है घालणा, आपणे बिरामण ने भेंट करणा, घरे भोजन जिमावणो, अने अमूस रो देवणो। तो आ अमूस आपणे इनु ओ देवणो। तो आपने मैं आगे कथा सुनाऊँ। राजा रेवता एक गांव रे में, तो काई करियो के वे वा राणी धर्मात्मा, आई अमूस करती, अन आपरे हरदम मुजब वा पुन करती। तो यूं करता करता वा केई रेगा उने, 12 महीना, 2 साल वा एकासणो करती ने वा उजोणो करती। आज इनो दे दियो तो आज इनो दे दियो, तो 5-5, 6-6 महीना वा देवती। यूं करता करता काई करियो के उने भगवान, उने बेटो रियो, बेटो रियो, तो जव बधतो तिल अने तिल बधतो जव, मोटो रियो, मोटो रियो, रमे खेले जेड़ो। तो एक नगरी रे मायने काई करियो के एक हेठाणी हेती, जको एक ही बेटो हो ने एक ही बेटो गयो। वा हेठाणी रोवे, हेठाणी रोवे, जणे वा राणी केवे राजा ने के राजा साहब, काई रियो, आज आपणे नगरी रे मायने गांव में जको आ हेठाणी रोवे? के इने एक ही बेटो हो ने एक ही बेटो अमूस रो गयो रो, के इण वास्ते आ रोवे। के वा राणी जको, राणी ने ध्यान, आई अमूस रो वरत करे जको। के वो के कर रियो? के काई कर? अबार आपण रियो रे दुख तो आपण कितो आवे दिमाग। के वा उण रो रमतो खेलतो छोरो होतो जको ऊंचो ठेठ डागले राणी रो ऊपरे गयो रो। ऊपरू डागले हूँ, ऊपर ऊंचो चढ़ियो जो पग तितळियो, के नीचो पड़ियो। के वा अमूस माता आडी फिरे, जको वा नीचे रूई रा गदेला मेल दिया। गदेला मेल गया, तो छोरा रे तो आल ही नी आयो। अबे उण रा माँ बाप, वे राजा अने राणी दोनूं दौड़ेड़ा जावे के ऊपरू पड़ियो जको तो वो कोई बच्यो रे, वो तो मरगो रे। धके जावे के वो हंसतो खेलतो रमतो हामे आवे। रमतो खेलतो हामी आवे। तो राजा साहब कहे के देखो, वो तो भगवान आपणा बचावण वाळो, जको रमतो खेलतो हामी आवे। भाई यूं कर ने कियो के मैं देखूं थारी अमूस माता, थू कहे के अमूस माता आडी आवे, अमूस माता आडी आवे, केड़ी अमूस माता आडी आवे? राजा साहब हमजे कोनी इण बात ने के भाई मारा अमूस रो पुण्य करूँ जो वो मारा आडो आवे, वो हमजे कोनी राजा। जको कियो के मैं देखूं दकाणी, हालो के आपा गंगा में स्नान करने, स्नान करने हालो, जको मैं चिमक्यो खाऊं, अन मैं ऊंडा गेरा पानी में जाऊं, अन मैं डूबूं, जको मैं मरूं दकाणे, थारे केड़ी अमूस माता आडी आवे। अमूस आज, यूं कर ने वे राजा साहब गया तो आ राणी अमूस माता ने याद करे के राजा साहब तो करे हठ, अने ए अमूस माता, थू मारा आडी आइजे, ए अमूस माता, थू मारा आडी आइजे। वा जाय ने राजा साहब गेरा गेरा पानी रे मायने डुबकी खाई। डुबकी खाई तो झट अमूस माता तो ऊपर, डुबकी पाछा ऊपर ले लिया। अने पाछा ठेठ बाल पाड़े धक्को दे दियो राजा साहब ने। राजा साहब तो कियो के, कोई तो देवता आडो आवे, मैं तो डुबकी खायो गहरा पानी में जाय ने, अने बारू मायनो धक्को दे बारे। जो मैं तो बाहर आयो, कियो के देखो, की रही कोनी। अबे यूं कर पर राजा साहब कियो के, बाहर ला न, के मारे तो अमूस माता आडी आवे। के फेर के मारा अमूस माता आडी आवे, अमूस माता दिखे तो कोनी, केड़ी अमूस माता? वा यूं कर, शिव पार्वती जको काई करियो के साधु रो भेख कर, अने पीपळ माता रे गोड़ रे नीचे बैठगा। अबे बाने दोई जणा ने ठा कोनी के भाई ए तो साधु रो भेख करियोड़ा है, जको शिव पार्वती है। शिव पार्वती जको हा, तो वे दोई धणी लुगाई काई करिया, गया जको अमोस रो एकासणो कर कराईने कियो, मैं पीपल हींचवा जावां। पीपल हींचने गया, पीपल हींचने गया, धके वे भेख करियोड़ा बैठा। तो उण राणी ने तो काई ठा ठा पड़गो, काई ठा की रियो जको, वा तो पीपल पूज, अने झट वाने दोई जणा तिलक काढ़ियो। दोई जणा तिलक काढ़, अने आशीर्वाद लीधो वाण कनूं। अने राजा साहब ऊबा ऊबा देखे। जणे राजा साहब ने क्यो के आप ही आशीर्वाद ले लो। के संत महात्मा रो मैं आशीर्वाद नी लूं। के नी राजा साहब, इतो घमंड नी हाले, के संत महात्मा छोरे तो आप आशीर्वाद लो। के मैं नी लूं। वा यूं करने जके पाछा घरे आया। घरे आया के राजा साहब तो वो घरे गया के एकदम शरीर हगो कोडलो रह गयो। शिव पार्वती तो अने अठीने अमोस माता कोप करियो। कोप करियो के वा कोडलो रह गयो शरीर हगो। वा यूं करने दो-चार दिन लाण बाण पाणी धोई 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 धोई, पीपळा पेड़ नीचे ले जावे ने पाणी धोवे ने, कणी उठे ले जावे ने, कणी उठे ले जावे ने, यूं करने। काई रे बेचारी जणे जाईने कियो, "भगवान शिवजी भगवान, सोई गुना माफ करो, अने मारा धणी रो कोड रे कोड कलंक झड़ावो। के काई तो भगवान आप भगवान हेता, अने काई तो संत बणियोड़ा ही भगवान रेवो, तो काई ठा रियो जको ई सोई गुना माफ कर, अने आप कोड झड़ाओ।" के झट वे तो दोई जणा पीपला पेड़ नीचे आईने पाछा बैठगा। पाछा बैठगा के वा तो पल मीचोड़ी ही, पाछी पल खोली के वे दोई जणा बैठा। के वा तो पग पकड़िया हेंठा। हेंठा पग पकड़न कियो के मारो कोई गुनो रियो? मैं आई तो एकासणा करूं, वरत करूं, बेगी उठूं, तुलछां हींचूं, बड़लो हींचूं, पीपळ हींचूं, मैं पंथ बोरूं, मैं मारूं रेवे जको पुन करूं, गौ माता री सेवा करूं, अने मारे में काई कमी री? कियो के कमी की नी री, के थारा घरधणी है जो घमंड घणो, के जको घमंड अटे देव भगवान धके हाले कोनी। के वा दोई पग पकड़ने हाथ जोड़ने कियो के सोई गुना माफ करो। अने मारा हामी देखने आप माफ करो। वा धणी ने पकड़ने लेन आई ने माफी मंगाई। माफी मंगाई के झट वीने हाथ यूं अमी रो ऊपर छांटो नाख्यो के झट कोड रे कोड झड़गो। के पगो पड़्यो, पगो पड़्यो। के भगवान है तो के पगो पड़ो। अने पगो पड़्या के वे कोड रे कोड झड़गो। अने वे झट पाछा गया परा। अमोस माता, घरे गया। अने भेर अमोस माता ने, अमोस माता हूं करे आ भगवान वे, वाण भगवान हूं करियो, शिव पार्वती हूं तो कोड रे कोड कर दियो। अने उठे घरे गईन लाण पाठ पूजा करे ने दिया बत्ती करे, के ए भेर हरू रेगा के, ए भगवान ने ध्यावण ढूका के, ए वा अमोस आई अमोस रो, ओ हूनो ही खर्चो। वा यूं करे। के अमोस माता ने तो एकदम कोप करियो। कियो के आई आई एकासणा तो, दुख तो देखने वाली देखे, पण इने काई जोर आवे? वा यूं कियो के ओ तो यूं मने कोनी के। वो तो जको एक हाथ है जको हाई जे अधर रेगो, हाथ उठीजे ई कोनी। के वा अमोस माता ने याद करे बैठी बैठी, ए अमोस माता, मैं काई गुनो करियो? ओ एक हाथ पूरो अधर रेगो। अने सोई गुना माफ कर, ए अमोस माता मारी। जय अमोस माता, जय अमोस माता, अमोस माता करिया के झट हाथ त्यार रेगो। के वो तो अमोस माता ने याद करने ढूको, के रो मती रो, मारे तो हेंग अमोस माता ही करे जको रेवे। अने मैं तो अबे अमोस माता रे वरत करूं। दोई धणी लुगाई है जोड़े अमोस रो वरत कर, अने वो वरत उजवायो, अने भगवान विना ने अमोस माता बेल आया, तूठा जेड़ा सगने तूठजो, अने वाने एक बार रूठा जेड़ा किने मती रूठजो। आपने अच्छो लागे मारो वीडियो तो लाइक करनो, शेयर करजो, अने जरूर आप धके हूं धके भेजजो। आप ही हुणजो, माता ए बेना सभी हुणजो, अने आप आगे भेजजो। जय अमोस माता की जय हो।